Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø radio kèní dvsha ngì we gvray mòngkà svng màtǿn dø màlø̀n dø tálv́m weí mvshǿl kà kò nø gvray yv́ng kèní vsar nø vrúm má mì we vsvng tiq gǿ nøt mvcø̀n nø kadø íe. Kungláng nungwà tiq kò mvrø̀ padø kungláng vsvng tiq gǿ angò dvjà tvrà shøn mvyǿ we íe. Gvray yv́ng kèní rálshì nø vrúm vsarvm we tiq gǿ vsvng tiq gǿ nø gvzà dvshá mvré í we yv́ng lúnshìe. Angò ne tiqpa nø nánaq vsøm daqe. Ang mvshǿl nø ang lvjøm nø angò lvpat rvcv́ngcè angni nø ne vsøm nø vniq daqì padø shanshér pvlacè tvrà taq yøpyǿ dvzì nø nònggùn màvl daqì vnǿn daqì we lvjøm íe. Ngv́mshì we ne tiqpa gø rvgaq tø̀m taq shvraqshì nøt màvl vdè gùrhøm svng dvjaqò yà ngò nø rvgaq tø̀m bv̀nlì rvgaq tø̀m byolv́m lòng nøt shø̀mlv́m lòng yà ngò nø nøt shvlúmkéò rvgaq tø̀m byolv́m vdálv́m lòng svng rø̀mnvng washì lú ngì lòng íe. Vrá ang nøt mvcø̀n taq vl we pvlàcè gá lòng gø vmaq mv̄nshì daqì nø kàngpè Yesu nvng tiqdø rvgaq dvshà lòng dvshàlv́m lòng døngjá rílv́m íe wa we nøt gø béá mì, béàá mà, vmv́ngàá mà. Rvgaq laqyà rìí ang svng gur gurhøm kamké bǿà, wervt màshvla lòng svng rvbaq nø gurlv́m tvlē nø rvgaq tø̀m nøt rvgaq laqyà góngsha laqyàí cøpkéò lòng mèpvng lè ang zv̀ná mì we íe. Ang nø noqgú zùng svng di we ínìgø angò map nøt rvgaq laqyà rì svng nøt nø noqshì mv̀rshv̀m ríò we í wv̄mkéò nø dvkøqshìe. Gvray kaq ang jǿng kv́m nø noqshì we shanshér we nøt nø màlá mì wa lòng yv́ng lúnshìe. Gwit dv̀ng wa yá mì. Cìcì gwìna mì. Ang nø tvrà dvkaq yv́ngø rip dv̀ng wa nø kalvp svng dìlv́m mvshá bǿà we tiq gǿ íá mì. Vsvng wegǿ nø rvgaq laqyàí mvchømshaq í rvtnø dvpéshì we wa íe. Ang nøt mvcø̀n taq vl we purnip gá lòng gø vmv̀lá mì. Kàngpè wurgáng tø̀ng gø mvbaq bǿà nø gvzà vlishì we døngjá tiq lòng padø dvdvm bǿà. Vrá wegǿ nø svngli laqyà cáng Sataní vlì we vdóngø vnønglv́m wáshì we vløplv́m vmv̄nshì we yà mì rvt nøt mvcø̀n nø yøpmá mì we tiq gǿ íe. Ang nøt pán vshatlv́m gø màlá mì. Vjú røt we bv̀nlì taq gø rvcv́ngcè vdóng vzø̀mlv́m gø narshì bǿì nar bǿà. Ang nøt kaq svng shvlá wa dvdvmlv́m vpǿshìlv́m gø màlá mì. Vsvng yagǿ nø døngman we nøt vmv̀lá mì vcatná mì. Ang kaq svng dvchø̀ò we vgwàlv́m pv̀n vdè dí mvyǿ wá mvyǿ lòng wàlv́m wa dvdvm bǿà we tiq gǿ íe. Døngman we vsvng rì nvng dvhǿmshìlv́m vzø̀m vzvplv́m tvlē nø rvgaq tø̀m nøt rvgaq byolv́m lòng taq wa nøt té kaq nøt vyuqá mì. Vdè nøt wa cv́nshì we dvshv́ngshì we tvrà taq wawa vlv̄mshì vsvng íá mì. Vdè lamboqlv́m rø̀mnvng rìí mòngkàí dvshat dvzit naqnò nìgø ngàí shá ngòe wa nø zvtshì wekà shø̀n bǿì. Wervt ang nøt mvcø̀n kèní gvray shanshér pvlacè nø kvngshìá mì we íe. Yølshì bǿì íe. Ang nø rvcv́ngcè tiq gǿ ò laqyà rvcv́ngcè gwashì we mòngkà svng zvr chut bǿà nø rvgaq laqyà cáng pèò bèlaq laqyà gwashì bǿì vsvng íá mì we íe. Wervtnø gvray yv́ng kèní vrúm vsar we vsvng tiq gǿ bø̀n we íe. Ang nøt vdóngø kapà nøt zv́ngshìá mì ma mòngkà ciq svng yv̀nglv́m wàí. Galati 5 tut 19 kèní 21 ciq, Mati 12 tut 43 kèní 45, 2 Piter 2 tut 2 ciq kèní 22 ciq, Luka 12 tut 47 kèní 48 ciq vdóng taq gvray kèní rv́lshì vsvng tiq gǿò tvrà dang shø̀ nò we v̄le. Yarì kaq svng rølv́m wèí nøngmaq nø góngsha taq cúnshàì we í rvt góngsha nvng vníshì pv̀n góngshaò mapnøt gvcvtnøt góngsha nøt shø̀m we bv̀nlì yarì taq ø wá yùlì we íe. Yarì hǿng taq èwá vm kvt nø pǿnshìlv́m lutshìlv́m gvzà yvk we rvzaq we yv́ngshìe. Nøt mvcø̀n taq gø jø̀ngjǿng zǿm mvyǿ v́l mvyǿ wá mvyǿ kè we nø tní góngsha shvwi vkatshì long weí màré lvngàré vléshì dvzv́r we cáng gvcvt rvnè nø tní tim we íe. Yalòng nø vsvng góng nøt taq bung long we nø cáng pèí vléshì dvzv́r mvyǿ we taq shvwáò we íe. V́mlv́m aqlv́m taq gø nø aq mvyǿ we nøt kèní mvlá we nøt bung dvzá rò weí cáng pè ang laqyà taq lvwá ra dø dvløt we íe. Cáng Satan ní nø welvng nø welvng wezàng nø wezàng taq ang wá dvzv́r mvyǿ dø la vchøp ra nø gvcvt vjø̄ nò we íe. Wervt yadø í we gø̀nshaq vmv́nglv́m lvpat kèní lutshìlv́m rvt gvray mòngkà bèlaq gwāshàí gvrayò cìldàngkùng nvnnvn dvcøpshàì. Epesu 6 tut 10 ciq kèní 18 ciq svng kadvgvp gø yv̀ng nø rø̄shìlv́m wàí wekvt nøngmaq nø jòrá mì we íe wa nø vshat mvyǿ we yayv́ng na ròe pamvra